Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. Ha! Have no regrets, yeah, I'll tie it up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Bodo ula, ula kwa. Ha! Akating' piera ko malo. Aka. Ena ng'watago ba wiya ng'o de ngo. Ma nyathi nyara ne malithi kono ni ukane. Atin do meni kwero fute ra de ngo i ot. He! Alice! Alice na! Ki! Ena nga sara nyathi go jutho tyend gwok ma jutho tyende. Bedo ira de ngo i pacu, nyathi no kwero nindo ira de ngo i ot ndo meni. Ema cing' uthieno da saa kwe. Amondo i ot kama efutie nyathino nindo de ngo ira i ot. Dong' eku nyathi disko ma juyabu nindo mene mene, ku nyathine binwang'o inedi nindo mene. Mungu te gwoka wiya mwa in ba. Nindo pa Alfa no podho de ngo. Ki. Alfa kwana, nindo pa Alfa no podho de ngo, awiya ngo nindo pa Alfa dong' loo wan de. Ha! Wane wero mwa dongo ka. Disko jukele ni ura aryo wang' acel. Wacu mielo kuca. Ipe siego. Urundi winyo wacu mielo kwe. Nyumbe. Uketho nanga wiye ma thindho ng'ode mbulen pa disko. Ha! Kone ayo, eni ukane kono. Alice, Alice. Elizabeth to Zakaria. Ena wacho kane dwogo, kuna ka canye de. Kudongo yangu go dhano go den rawo. Awiye ma wang'e go go ku yen miracle gi. Eh? Owinyo pielo en ni yinedi. Owinyo kendo pielo kidi. Ma ceng' de kumina bino ma blame kum nyathini, ablaming en kara mane ai ba wayo mere. Ma wang'e ni eke. They're supposed to feature you on Crime Fighter. Ebe doko diba. Awiana, abe waje doko diba. Wan de wa ai size muweni ka wadongo de waworo dhano ba. Lembe juwinjo. Ka abibino yuya, aka dwogo de size mu ka abijwato ya. Aneno kudu keni. Eyo. I don't want peace. Aha. I want problems always. Ka ije kon kede gi ng'or kidi ye kendo. Ende bara 7 weeks. 7 weeks edong ginwang'u ba mere kuru kuno ba. Wan de ne wadongo de ko woro ko kutu ne wa oro mauru. Adaga yene winyo ngo lembe. Oh, kina ga wo diri de tin. Gudongo bere ni ni ko kelo sas, ene de pego uji mondo i yen. Mira ka wo diri dedi ko kana en kiri kendo. Ino mwere ne kuta nga kuno ya. Nande ni pe dwogo saa ang'wen, ni pe dwogo saa ang'wen. Na de da ko pero de mu do ya dare yi. Aga dare yi da. Ka ja tuan ke do kendo ko lambere pang pang mi kiri peri. Aka. Ibing'eyo wiya. Pod ing'eyo wiya ngo. Pod ing'eyo wiya ngo ba. Pod ing'eyo wiya nga. Kadi ora ora de. Ibing'eyo wiya keni. An do ba. Mene na bara maro ngola moko ma mene ngo nyathi. Aka. En ke tole manyi midien. Eh? Gibino kwala kwala nyuke. Fundi luko wi ot uweko dong' tolo dong' adi. Eh? Tolo. Eh? Gwana ka ng'ato yo nyime. Tanda ngo? Eh? Sinteni. Kara in e njo mito nyar. Rono. Eni kara mana ni kise ni mbe irang'o were kara de in. Kadi, ameki, me mi ka polisi ngo. Ase di kugura. Kara malaje be ire nyape mi nyara. Ah, muzee ya, we kira de wele dog do. Ya, idaro mondo kabal madaro to. Muzee ya, muzee. E moki kabal madaro to na yo. Itin itho i tin. Bing'eyo iya. Abuk. Polisi abuk. Kare malaje sana, fo Mungu. Another one. Yeah. Ulbatinga kwan kwan. Joko soma wengule ruchidu soma su. Wandonge vo wa warie mu